Pathian thu hin genna Reverend L. Khupboi Vaiphei, ama a hun la dingin ka ko ta hi. Kitâk pha. Kitâk pha sung pha. Ti vial ku ei de le koi tak hian gal ku function vial ma ka khawbei biang sak tho ka ti ken de ma. Kitâk pha sung pha ka hung ti. A le hi lo lam in la kan dau. Tang ku te pui zi ka a su a su su le u ti kan dau. A le, dan tak in lut si ding. I gen a, tun tak hun a del ding. Gen di hi. Zia gual ah gen theina ding, Lalpa'n. I zan tak ah, tun tak gen ding, a kiti te haw. Gen kit thei ding a. Hun pha i pitu, Pa Pathian chung in, a masan kipak thu ka gen hen lang. Lalpa phai. Hun zosia in. Lalpa phai. Hun zosia in. Khanglaite'n, zia gual General Headquarter saina, WYCO, khanglai loi pate haw, doisakna chang in, khawmpina thugentu ding khat ah guat ah ka umna hin, kipak um ka sa, a lang khat lam in, khat vei chang leh, ei, i khawmpi dan a chu, loi upa, khawmpi dan a chu, Executive Director pathum te chu loi upa dan chu hi tho in le le, ei kikoi dan a kha, a loi upa dang a senior zaw kha, a la kikoi sek dan khan a um a. Tu chung a program a kisiam a hin, director pathum min la hung ti u le, khat vei chang bang le kisuang lâkna bang um thim hi le le, mial lam kai tak a chu, dit le dit lo thu, ti le um lo a, doisakna a kichanna tawh kitawn a, kei le program i vak, kal khat i vak chuan pen u hi, kia ding le liam chang zaw in a um a. Zia gual hun hung mang thei ka um hi le kipak um ka sa, doisaktu khanglaite chung in le, tun tak hun a hin Korea pau a kha, bang ai ta kha. 감사합니다. Kipak thu ka vak gen hen lang. Hi zan tak ka gen, taksa gual in, patep nop a nop in Second Timothy, Timothy thot ni, bung 2, chang 22, ti hi, zan tak khan, khanglai nopnate zamsan in, i thupi a hin chu, nang vang la khanglai nopnate zamsan in, khanglai nopna zamsan lo, Bible ah kua i het um e, tam tak um a, hi le le, khanglai nopna, tisa nopna, zamsan lo ah kihelpi ah, kidaipi, mi hat ma ma, ama gual khawvel mi hat um kit talo ding, Samson, zia gual a mi hat pa khan, a khanglai nopna zamsan lo a, a kihelpi, a kidaipi ziak khan, a tawpna chu ama dingin, thi hun lo, ti ti, thi hun lo pin, a thi ahi. Joseph ahileh vang chu, zamsan in ti pen kha, a dik tak in ama'n le a zamsan a. Khatvei chang leh i Bible a hin, zamsan ding a ti um a, khatvei chang leh do ding ti um a, zamsan i ti pen hi, hat lo ziak a zam hilo. Mi khenkhat chu hat lo le le, zo lo ding hile le, zam ut lo, pang tei tei a um a. Ahinla, kung fu lekhabu khat ka simna chu, kung fu a ding ah, kung fu style khat ah, a hoi pen chu, tai, a ti. Chu bang hem ti leh, mi zo lo di hetsa leh pang tun tun di kha chu, a thokna di bek kimai lo ai chu. Zia hun a kha, pawsi lâk lâk ah maw, Zolun neu film ah, Paupu film ah, khat pa, pawsi a lâk la, a tawp a kawm lam a thih kil, a va chun kha kibai in pa gual deu dan a. Pawsi lâk la, bangma hilo ti sâng kha. Ai, dawk kiging ah, tai kha, lawkna hi chu. Thok sâng ah chu i zam mai le pha i. Samson le le chu a kihatsak a, Philistinte haw le, a sâng a sâng in a that a. Ziang maleh le ama khan, gitlona pen kha a la kidaipi ziak khan, a kihelpi ziak khan maw, numei mang in a puk ai. Tuzan hun ahi, i ngaitua ding un doi ka sak chu, kua hin gitlona hi i kihelpiu em? Tuni i kihelnau, sports lam cheng chu, i chai ahi ta. Tun tak i an nêk u kha le sports gual khan ka ngai a, i kha, nop ka sa. A lawite'n ka panpite'n la va vak ne ti le, ka va vak ahi lam la kha le ka le pu. Ahi chu kiang a te khan, bu, me, bu, me, bu. Kei lo bul ha ka la ne ka ma pa i. A bu ke na kiko haw kha le. A doi le hilo lampi mu bu. Be. A lo lo si ka tun mai te na tel ve lu le tun mai te le bu hai lu. Nupa khat hi a kichen zaw nung u a pan a nu lunghawl ta lo. I chu a, a nu kha le tha se thim i ni. I kichen ma khan la. Khuti ding kha ti ding ti haw bang bang la gen a. Tuin la zaw chu la bang ma um ta pu. Nga man tun, nga matna ding ah chu a anchak a pi ka i chu la. Tu a nga kiman ta chu bang anchak ngai ta di. Khanglaite Pathian thu i ngaithâk theina ding a anchak pi la kipi ei chu. Tu zan hun a, a an ne nga la, zia tak ah kimu lote haw chu mi vangsia ei chu. Pakhat man a gen sek. Pathian thugenna len kisiana ah, nga tak tak pen khu len siana nga kiman lote khu a vangpha hi ua. Ahinla Pathian thu kigenna len a awk theilo i tite haw mi lungsiat mi vangsia hi u ti. A dik ei. Zamsan ding a gente lak ah a pakhatna hin, nang vang la khanglai nopnate zamsan inla, lungthim thiangtho tak ah Lalpa ko sekte, lungthim thiangtho. Sap pau chun pure heart, lungthim thiangtho. Mi chu a mêl hoi bêk kile le, a lungthim a thi ngai le, nêl um ei chu maw. Nêl sen nalai, lungthim sen nalai. Chanting lam teng gen lo, kinepna dang um nalai diam ti le. Mi lungthim thiangte haw, ziate haw chu la kivoppi ding ahi. I Bible in bang gen e, Jesu'n tang sung ah thugenna Mathai bung 5-na khan, mi lungthim thiangte chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal u. Lungthim thiangtho, lungthim sia ti chu a mak hi mai, a sia ti chu. A dok ten chawnsia tiu khut. Mi lungthim sia ti a, tawh leng kiton ding ei chu. Khoi tak in kichawn le le a sia hi in. Chawnsia. A kichawnna lam lam le sia in. Khanpi lam hung kichawnte hoi le. Sungphai in bangzat hung kichawn thei ta. Khanpi a phalote kha tak hung a um ziak u pha dik pua en ti. Hoi den la sui leu chun. Mi lungthim sia ti hi, min hung het pha tai le kuama'n maw, ngai le ngai lo ei chu. Mi chu pha bêk kile le, bawng thut thut gual hile le, thil um phut phut hile le, mi lungthim pha hile, min nêlna khat nei. Mi lungthim pha i tite, mi lungthim thiangtho maw, mani lawkna ding a hem, mani phatchuamna ding hem chau ngaituate haw, ziate haw chu mi lungthim pha hilo ei. Mi lungthim thiangthote haw chu, mi lungthim thiangthote chun Pathian mu ding ahi ngal u. Tuni hi la lungthim, i lungthim a thianglo ziak ahi, Pathian tawh i kikâl hi fel theilo ahi diam. I del ding pen kha, nang vang la khanglai nopnate, mit a la mu nopnate, bil a la het nopnate, maw, kampawlsete, ziate haw zosia chu nusia in la, tunin thilpha, lungthim thiangthote, ziate haw chu kivop in. A ban ah chun felna, ei pau a felna ti chu mi fel maw, mi fel lamkai a kawk a bang in a Sap pau, righteousness kiti pen hi chu diktakna, i ti diam, dikna, dikna i ti phat le chu pianthakna ahi chu. Mihing chu kuama mi dik um lo, a fel khat le um talo i ti pen chu, mi pha khat le um lo. Hi zing maleh i Lalpa Jesu Khrista jal a mi dik, Rom bung 8 châng 10-na khan, Khrista chu nangmau ah um chun, taksa gitlona ziakin a la thi ta maleu chun le, dikna ziakin thagau in la hung hing kit tau ahi. Dikna, righteousness ti pen, lungthim thiangtho, felna, dikna, mihing chu Eden a kipat gitlona dim hi tâk ziakin, zia gitlonate haw chu nusia in, a dik lam, a pha lam, lungthim thiangthote, zia ban ah dikna, zia lam chu i del ding. Zia diktakna ti pen hi bang, tulai ei Christian pau in gen ni leh, piangthak, piangthak hinkhua kinei. Khawmpi chi chi in, la pawsa hem, ahilo la bangma hem, activities nei nei in, i man le piangthak lo i khâk ding chu thil la um mau mai. Tuzan hun ei ngaitua ding chu, kei hi piangthakna lam ka dinmun hi bang hem ti i kingaitua ding doi um ka sai. A pathumna, ginna, faith. Lan ta, esen tha la ka hung sak kha, e nau maw. Eina mun tin a gin, ginum zing in. Ginna, ginumna. Faith i ti phat tak ah le, zia i Bible in chu Lalpa Jesu Khrista Pathian leh Pa chu, Pa ginum ta hen, ama chun a hepina lopi tak in mithi lak ah kipat in Jesu Khrista thawkitna jal in kinepna hing mu dingin hinna thak ei pia. Kinepna hing, ginna. Tuni tak ah i ginnau i ti pen kinepna hing. Kinepna hing bei ah hinkhua mang i hile chu, mi lungsiat, Central Choir ten a sak hum a, Solomon V. Mar in a phua kha. Kinepna hing. Zia ginna, ginumna, ginna pen kha, zia pen kha i del ding ahi. Khawvel dang sung bep ah ginna nei, kinepna nei lei chun mi lak ah mi lungsiat um pen ding lei. A zing chu khawvel i ti hi chawm talu, tuni a kipâkna i ti te le, u sai ta esen thanga la, limlai nite dan a zui in, limlai ni, tuni a kipâk ahilo leh dan a, dan a kipâkte haw kha le maw, chawm khat zaw dak kit ngal. Sports na zo i ti leh a next batch ah zawng hung hi kit maw. Tuchung khanglai khawmpi, mi doi gual ah ka um theilo khawk ka sa, langkhat lam in kei family in a le, buai in ka buai u. Khanglai tamtak chi ut, ka hetna sun sunte haw mi chu kilok ziang ahi chu. Hilele, exam ziak ah mi hung theilo. Kei a lian pen nu le tu Saturday a nei, a neu zaw nu tuni kha le a nei maw. Exam hun ahi ziak ahi mi buai ve, mi tamtak hung theilo. A khawsung, zia tak sung pha khawsung hial a le, nunghak bangza them maw, tangval bangza them, exam ziak ah khawmpi le, a khawtual hial le pang theilo, mi bangza them um. Ka va gen nop pen chu, exam i hung lawting a, lawting zaw phat leh bang maw, kipâk, pawl 10 pass kipâk, a pass nitâk ah kipat admission ding a nute pate buai ngal maw. Kipâkna chu buaina, cha neilo, nupa'n cha neilo ti haw chu kuama kipâk umlo chu, cha i nei leh buaina kipan hi ngal mai. Cha nei ma kipat ah, nau vop ah kipat ah nute chu a buai hi pan ngal. Kipâkna i ti leh dan a, kipâkna dan a zui chet chet in. Khawvel gam ahi, lawting gual in kingai mal hinle, khawvel hi i in det ding ahilo ziakin, i ginnau i ti pen i chung lam ah ginna, kinepna hing, i Lalpa Jesu Khrista jal ah kinepna hing zia neite chu tawh kivop sek in. Hepina, Paul in Timothy kiang, la khanglai nopnate zamsan inla, lungthim thiangtho tak ah Lalpa ko sekte, felna, ginna, hepina, chamna, ziate chu del zaw tan a ti pen in. Tuzan hun ah i del ding ah poimaw chu lungthim thiangthona, felna i ti leh piangthakna, ginna i ti leh, Pathian ah ginna, kidepna nei a kumtuang hinna nei ginna i pen kha. Hepina, hepina chu a daw thei in, hepina chun a thuak ngap in, hepina chun suksual a nei pua. Ei lawi hepina i ti phat tak leh chu, khatvei vak hepi a, a zaw leh hepi lo kit maw, vak ngai a, ngai kit lo. Himaleh Pathian hepina i ti pen hi chu, a thupi ziakin agape sak hileh, hi chu bang hem ti leh, hepina leh a tawpkhawk dan a i la sak uh kha, hepina leh a tawpkhawk tepi ding um lo. Zia Pathian hepina chu i chu, zia chu i chu i del ding. Mihem kihepina i chu, tuni a i hepi, tuni a i thilbawl, i thilpha bawl i ti kha, a next ni vei thum vei khel, mihing mi khat chung hi thilpha va kibawl bawl zom zo ngai lo e. Bible College kam lau, ka lawiteu pakhat hi tawt min, lawi lak a le min a tawt nop deu maw. Neukhat a tawt mi, vak tawt min a tawt ut deu mi um sek ahi. Lawipa khat in a hung tawt tai leh, a nêk ding un hung lungna, khatpa le kisuang la, ngaidam, sorry a ti leh, lungna tho tho, sorry ti kit. Thum vei ding hung ti phat ah a ngaidam dong donpa hung le lungna kit, I say sorry three times a ti, ama le hung kipan hi. Ngaidam le, ka ngai maw, sorry, sorry, ti khop um ai chu maw. Hi chu mi panpi, thilpha bawl i ti chu le mi chung ah kibawl bawl zo lo e. Himaleh Pathian hepina i ti pen hi chu, mi gilo pen, mi phalo pen le, a zia chung ah chu le za ngai, hepina nei Pathian i nei u ahi. Zia chu i del ding ahi. Tunin, hepina a chuai thei ti diam, a vuai thei, hepina vuai thei, le khau e. A hung mu ni kipat kha kei chu buai ka tai, nang chung bep ahi ka lungthim um a tai, ti haw khu, hepina vuai thei te chu. Sawt lo, sawt dai lo. Midang nang sâng a hoi zaw mu phat lo le, amau kiang, nang kiang gen sâng kha fu zaw gen kit zel ding. Nungakte ching thei lo. Mi hung gen zosia kha, la ki awk kha deu a thil lau mai. Hepina a ti phat tak ahile, Pathian hepina, guallawm i vang chu mihem hepi, mihem ah chun haksa um le um theilo mai. Himaleh tuzan hun a i gen nop pen chu, zia mihem kihepina hi hilo in, mihem kihepina khêl lam ah Pathian hepina. Zia Pathian hepina chu, Hebrai ziaktun, zia guallawm ah hepina lopi, hukdamna lopi ngaisak lo in um leu hin a ti pen maw. Zia guallawm ah hepina lopi, Pathian in a chapa ei umpi hi limsak lo in um leu hin, nang leh kei a vangsia ding. Sports bawl ah kichai zing, games bawl ah kichai zing ah i koi le chu mi vangsia ding. Khawvel kinepna, khawvel target haw del ah i lung oi mai leu vang chu mi vangsia ding ahi. A tawpna dingin chamna. Zan tak kha la sak a tam lo ziakin, neukhat hun kha ka mat sawt deu e, tun ta le chu la sak ding, ngum kit ding ahi ziakin, chawm thei lam lam in ka hung la suk ing a. Chamna, peace. Tu'hin i ma-âng ah naicha Christmas bang ding hi kâl kit ti ding dei tan ting. Vansawlchâkte'n belampute kiang ah chanchinpha a hung tut lai u, belampute'n la a hung sau a, lei chung ah a doisak ma ma mihingte chung in chamna um ta hen. Zia khan bang a gen em? Mihing leh Pathian kikâl a chamna um talo pen kha, zia chamna chu a um kit theina dingin, tunkim nitâk ah lupna chung ah, a puan a ka hung pha, hung kai, tunkim nitâk â ding, second day â ding, third night i ti ding maw. A zaw leh nipi zingkâl a ding, nitâk a ding, lupna'n le dawl lo ai chu. Hung ti u leh, a zaw phat leh, zia jacket hi tawh, zia nik hi a ki match puai. Zia hi zaw hi. Kawmpi chi di leh a van buai a kibuai gam ta maw. Hung piangpa hemil ziang tawh chu zaw chu chu. Christmas mat di. Hasa ka kisa. Committee te le gan tha ding ban a hawl. Te pui. Sungphate. Au sapu lo ai lo le tuni Christmas bawng di kithat zo ta. Au phat lo le. Christmas bawng di tuni ta kha kile zo hi ta. A gancha ding, a bang dingte haw kibuai, a decoration ding kibuai. A hung piangpa, i lop dipa hemil ziang a thil i bawl khâk di thil la um ai. Zia chun tu zan a kingaitua i del ding pen kha, te le hin maw, i del ding pen kha, i hetmil khâk di thil la um ma mai ziakin, i del dingpa hechian hi ti. Nang vang la khanglai nopnate zamsan inlang, lungthim thiangtho tak ah Lalpa ko septe, felnate, ginumnate, hepinate, chamnate chu, ziate chu del zaw tan a ti pen in, tu zan hun ah zia ding ah chu i kisingsak ding. Zia la kei bang a vât ka nei nalai em? Ka lungthim a thiangtho em? Ka lungput hi Pathian doi dan ahi em? Ka ginna hi dikna, keima felna, dikna pen hi Khrista kipat a felna chu keima'n a um tam? Ginna, kinepna hin ka nei ta em? Zia Pathian hepina lopi, zia agape hepina chu keima hin ka nei ta em? Lei leh van kikâl ah chamna hung piangpa i Lalpa Jesu Khrista a nasep pen kha, zia kha kei â dingin a phachuam em? I ngaitua ding toi um ka sai. Zia chun lungthim, i ngaituana'n, i gel thak kit ding uh. Keima ah hin zia ginna chu a um tak tak lem, a um lo ai chun i khawmpi hi prize thupi tak tawh ahiloleh bang bang tawh mang zo ding himaleh le, i prize tam zawte hi a host, zia tak munte haw hi a chang ahi. Sungphate i singsak dan kha chu ka ngaitua hi ding, a chang ta kun le ka he. Sungphate hi a bu bûk uh hawl leu chun khat le um pua ven ti. A lo lam u um vekna lai chu a bu chen uh. A hawlsak uh tawh, a volleyball bet uh tawh, a football pêk uh tawh, a bu le lo ah kipat pua man lo u chu. A ha pan dan dan hi. Sûn leh ball a pêk uh, nitâk leh light nuai in volleyball a beng u. Te haw zosia ziak a chu prize haw kha lâk lo le le bang hi ta ding u. Maw, kipâk um i, himaleh le zia prize i lâk kha a tawpna hilo ahi maw. Zia tin chau kha i chu, i chu lei, khawvel mite kinepna, khawvel mite kinepna mai mai haw gual i kinep ui le chu a tawpna chu i chu mai. Zing nitâk leh prize hung kipe le ui, hip hip hurray ti tin u. Khi tha hi tin u, sian ding kichai ta ven. Ka khum leu hin le kap chun la thagau le nei le hilo. A si dei le si hi. Pa khawvel ahi, a um den ding um lo ahi. A um den ding, kumtuang hinna i Lalpa Jesu Khrista kipat i mu pen hi. Paul in Timothy kiang ah, nang vang la khanglai nopnate zamsan inlang, zite, zite, a ti pen hi. Tu zan hun ah ei un le i del u, i mu ua, i chan u, zia chu tawh kum lui i thâk u, kum thak ah kal i suanpi, i kalsuanna thak ding u, i decision i lâk ding u le, tu chung i khawmpi a inlang i kilepi kit dingna ding chun a del dingte haw hi bang hi kei â dingin ka del phâk nailo, ka mu nailo a um em ti kingaitua kawm ah, i khawmpi hi i mang zo thei dingin Lalpa'n a thu tamlo i gente haw i chan chiat a ding maleng zawlpi hen lang.